Chimwadanakeneni, nshidi jenu ajanakeneni tahindi nehi? Ajanakena. Hansañu yakudanakena. Nzambi. Nahoshi nakanwa kana. Muloña munahoshi nakanwa kenu. Ngayi kusoneka mukanda wami. Okay. Nakufumisha kutama kwami kwejima kila kufumina kuli kukanwa. Kukanwa. Dichi neyi ami akunkasa, neyi akunkwata najahi mwanenu. Mudi nanyana, nechu? Nenu kujaha mwanenu akunkwata, akuntwala kudihi? Kuchota chanyiloña. Neyi anantwali dehi kuchota chanyiloña, hinukudanakena kudi nsompeshi. Añumba nukuñumba muloña nadanakeni. Enu mukuhosha nenu ona nsompeshi wamuwahi indi watama? Kweseka nakufwela chami, ngumba ngwami uze muka-kusopesa naye mujila, kweseka namikanda yavo. Oloze ami ngumoneka hangwami uze namusokola, hauze atela kwiza, unakutetela kuli ya Mungu, konekela ku Mungu ajima, mwanowelelo yami vanangusokola. E mwani, kweseka nanshimbi yetu ya Zambia, muntu amukasununaña hakudanakena tahindi hakufweta mwaya nshimbi? Kulikonekela mwalikonekela, oloze. Ilaña kumukasa. Namukasa. Muloña hinshimbi. Njishi, mwomwo. Kudi nshimbi. Ja fulumende. Nshimbi ya mfulumendi nawu, neyi muntu najahi mukwawu, chikwilañahi? Kumukasa. Hela ukudanakena. Chinadanakeni nindi, eña mwani yami namujaha iwu mukwetu, dichi ñanakenenu. Ana mazu anahoshi, anamuyiñishi tahindi anamufwishi namuloña? Anamuyiñishi. Kumesu a Nzambi, nakwinza. Neyi kudi yena ona wafweta, nindi nayiñi. Ilaña kumesu a Nzambi hanayiñi wanyi. Talenu dinu chi. Ami nenu kuhosha kudi nsompeshi nami, yami najahana, ana mazu ami nahoshi ananyiñishi tahindi anamfwishi namuloña? Nafwi nachu, muloña yena kwiteja muloña. Hikwekala kuyiña kwiteja muloñaku. Kwekala kufwa nachu. Indi mwani? Mama nechu. Najaha muntu mwani, nayiñi indi nafwi nachu? Nafwi nachu, muloña neteji muloña, nechu ndi? Dichi kweseka nanshimbi ya Zambia, neyi muntu nafwi namuloña, amutwala kudi? Kukaleya. Akumukasa, nechu? Indi kudi Nzambi, neyi muntu kwiteja nindi neya dehi, nela dehi wujila, natwamba dehi, nafwi nachu indi nayiñi? Nayiñi? Inehi mwani. Nafwi nachu. Nayiñili hachumanyi dinu? Nahoshi nakanwa kindi nindi ami mukwawujila. Kumesu anyi? A Nzambi. Dichi nahoshi nindi ami amukwawujila kweseka nanshimbi ya Nzambi. Nayiñi indi nafwi nachu? Nasambe. Muna akayi mwani kuyiña hosi. Nasambe kumeso a Kalunga. Oloze nge kuli mukwa mutu. E mukwetu. Yakingo yanga kuli lunga lyove. Mukwa kuwata, mukwa kupita. Dichi chachiwahi chinahoshi nindi. Muva kupiya, oloze kumeso a Kalunga mutu mwahanjika ngwenyi, yami ngumuka-shili, nasambe. Okay. Tuyenuña dinu chi. Aha. Aha. Watomo. Dichi dinu kweseka nanshimbi yetuña da Zambia, muntu wadiyiñishaña yomweni indi amuyiñishaña kudi nshimbi? Oze jalifuchi lya Zambia yi, nge mutu najihi mutu namukasa, namutwala mujele. Oloze nge kumeso a Yehova Kalunga mutu mwahanjika ngwenyi, ami ngumuka-ujila, ami muka-kunwa, ngunajihi mutu, owe Kalunga lelo ngutetele. Mwalinga ika? Okay. Anamukasununa. Anamukasununi wanyi. Why? Munehuli chachiwahi. Amen. Munehuli chachiwahi. Muloña Nzambi, nati kuwaha, muloña Nzambi hinsompeshi niyena. Mwachiluka? Tiyenu mazu inukuyitañila. Nzambi hinsompeshi. Wasompeshaña mwaya wuhaku windi. Wasompeshaña mwaya nshimbi yindi. Tiyenuña dinu. Neyi Nzambi wukusompesha enu hayuma yimuneli ya wujila, nihakutwamba, hakwiya, hakwila yuma ya nshidi, chuma chinakuteleli eyi, kuya mwijiya dakesi muloña wachila dehi. Dimazu inakutaña, inatañili ñona ibwambu dami kuna, nechu ndi? Question uli kwizo. E mwani. Question mwani yinzi. Ilaña himbele nitañili. Minu kufambila kuña question. Eyo, ihulenu dinu. Nge mutu nambe ngwenyi ngumuka-ujila. E mwani. Ngwajiha mutu. Ngwevanga. Ngunalinga shili. Yowe Kalunga mukachi kaliuka muze muli mission ngana, namauka analiseze. E mwani. Ngwenyi ngumukashili, lelo ngukonekele, mwateta mukanwa kenyi. Keshi nge ngwawanaku, anakulinga vyakusoneka kako. Anakutotela ngwenyi ngutetele mwata, ngumukaujila, ngwevanga vyamukwetu, ngwalingika, ngumukamujile. Ndi? Nzambi ñanakeni. Nzambi ñanakeni. Okay. Wukukwanakena chi? Neyi mwitoñojoka yetu etu, tunatoñojoki netu Nzambi neli ñahi? Nañanakeni. Ilaña tunadidimbi. Why? Muloña Nzambi wukwihula nindi. Why? Very good. Munehuli chachiwahi. Nzambi wukwihula nindi, nikukwanakena hachumanyi? Hanshidi. Muloña hamazu eyi inehi mwani. Nduhu mwani. Tiyenu chitunakuya. Mukanda wa Korinda wamuchimu, chapter 6 na verse ya 9 nawu, enu himunelukuku nenu, abula kuloña hiyamba kaswana wanta wa Nzambuku? Bayi ayidimbaku. Bayi ela ñahi? Ayidimbaku. Hinyi wachudimba hamaseki? Satana. Mudimu windi wakudimba antu. Nihanu nakuchudimba nindi, neyi chukudanakena chukuyiña kumesu a Nzambi. Himaana Satana. Nzambi nakukeña achuleji muchunateli kutambwila wamwinu, kulonda achuyiñishi kumesu indi. Tiyenu dinu mwani. Nawu, hela ivumbi, dinsañu mwatena ya wuvumbi netu. Hela ivumbi, hela akwakupesha, hela amakombi. Hela akwa lwisu, hela akwa kusheta, hela akwa kuchukana, hela akwa nyilami, hiyamba kaswana wanta wa Nzambuku. Nzambi wukwihula nindi, owu wuvumbi wunakanisha ami, eyi wawila dehi tahindi kanda? Mukuhosha nenu di? Nawila dehi. Owu wukombi wunakushimuna, eyi wawila dehi tahindi? Nawila dehi. Chineli wawila dehi wuneteji, wunayiñi? Nduma? Nayiñi. Wunayiñi wanyi? Nayiñi, muloña ichi nakuleja dehi. E mwani. Neyi muntu wukuhosha nindi, e Nzambi, ami nimukawuvumbi. Neya. Nzambi lelu ñanakeni. Wunayiñi. Wukeña muchiji achaka keswayi. Mwani, mwitoñojoka yenu munayiñi netu. Eña. Ilaña mwitoñojoka ya Nzambi wunafunachi. Kwakule. Okay, tiyenu ñadinu tunakuya chi. Indi Nzambi dinu wukwanakena ñahi antu aneli wuvumbi, antu aneli wujila, antu anatwambi, antu aneli nshidi jawu? Wukuyanakena hakudanakena tahindi wukuyanakena hachuma chaneli Nzambi yomweni nindi? Wukuyanakena. Hakudanakena dihakuyamwinayi. Mukanda wa Korinda wa mazu ngunatangi awa. E mwani. Oloze nge mutu mwafumisa lizu, ngwenyi nimukauvumbi, ngwe chikwivanga, ngwe chikulinganga. Mwasama mukanwa kenyi, kwasama. Chuma nachifuma mukanwa kenyi. Momo namono lyeshili inangulinga chili, inangushindakana. Ngwatela kuteta kumeso a Kalunga. Chipwe kuli uze nemana, omu uli yoyo ngana. Nakwinza tata, lelu ñanakeni, nimukanshidi, netu. Wukusenda yuma iyi kuchipompelu. Nawani kumama mukanshidi muchipatela, mama Rose Ndumba wa ku Likungu. Yena nindi mukanshidi. Nadiyanakeni, nanenti ninsañu kudi muchipompelu. Chimwendeli nona mama, netu. Nakutiya kumana, pasheli mumanishi. Wukuchwala, wukwinza cheñila wakulumpi. Iwu mama diyi iwu. Ahoshi cheñilelu mukanwa kenu. Wukuhosha. Chachiwahi. Nami neyi ami, Nzambi lelu, e mwani, ñanakenenu. Omu dimwelaña antu amavulu. Neteji nami, antu amavulu anakuchimona neyi chaloña kwila mwenomu. Ilaña neyi ami, hansañu ya mukanda wa Nzambi wunakusanda. Chinahoshi mukanda wa Nzambi, hela mukuhosha mwenomu. Hinukuya nakushimuna mazu enu kuchipompelu, kunenu kwila omu nayidimbi, naluwañeshi. Tiyenu ñadinu mwani. E mwani. Munakutangisa mazu a Kalunga. E mwani. E mwani. Kangwe nguli nashili yami mumuchima. Nanguli nakashili. Natiyi kuwaha, owu dimazu itunakwinza nakuhosha hanu. Neyi chikutwesheka, twayenu mushakami kunu mwani, kulonda mutiyi chachiwahi. Henohu munashakami chachiwahi mwani. Okay. Nshidi yituneli hamaseki, hinyi wayiluka? Hinyi wayiluka? Wunayiñi kashili. Hinyi wayiluka? Nzambi netu ndi, chachiwahi. Yena nahoshi nindi, hansañu ya nshidi jetu yituneli, yena chiña. E mwani, tiyenu ñadinu, yena dinu hi Nzambi wajila, waloña, hatalaña hanshiduku netu. Dichi neyi wukutala hanshidi, chiña eyi wuyi mwijiya dakesi netu. Eña mwani chi. Munahoshi nenu muloñadi? Muloña wela dehi nshidi, wunakotoli nshimbi yindi. Nshimbi yindi nindi kwila wuvumbi chinjila. Kutwamba chinjila. Kushimuna wunsahu wakutwambila mukwenu chinjila. Eyi wela dehi yoji nshidi. Dichi neyi yena wukusompesha, eyi watela kuya mwijiya dakesi. Ilaña dinu, yena nakufwila kwanakena nshidi jetu. Dichi nakwihula mama kuna, nshidi jetu akujanakena ñahi? Lelu antu mwipompelu analuwañeshi mazu adi mumukanda wa Roma chapter 10 na verse ya 9. Dimazu imunahoshi ninaha. Nawudi anasoneki mumukanda wa Nzambi chachiwahi nawu, muloña neyi wukwiteja nakanwa keyi neyi Yesu diyi Mwanta, nakukuhwelela mumuchima weyi neyi Nzambi wamusañwili mudi afu, eyi wukwamwinewa. Munatiyi awa mazu? Eña. Munatiyi anasoneki nawu, neyi wukwiteja nakanwa keyi neyi, eyi Nzambi ñanakeni nshidi jami? Dichi anasoneki muniyi vesi? Inehi mwani, etu yetu tunaluwañeshi. Muloña etu tunakutoñojoka netu, hakwila Nzambi atwanakeni nshidi jetu, chiña tudanakeni. Ilaña Nzambi nindi, chiña witeji nakanwa keyi neyi, komana eña, Yesu diyi wamfwilili hanshidi jami. Yesu amusañwili mudi afu. Dichi tiyenu dinu, nahanjiki nakanwa netu ndi. Dichi ana mazu anahoshi, nahoshi nindi Nzambi ñanakeni nshidi jami tahindi nahoshi nindi Yesu diyi Chamwinu chami? Yesu diyi Chamwinu chami. Aha. Wukutwala kudi? Dichi tiyenuña dinu. Nahoshi nakwihula nami, wukutwala kudi? Ami nakukeña nikwashi dinu, tiyenuña. Neyi hanu itudi. Tunakudikwasha. Chachiwahi. Eña. Neyi iwu mama wukuhosha nindi, hela wukubula kwimana, hanashakami hohu mumuchima windi wukukuhwelela nindi, komana dimu nidi mukwanshidi. Lelu nakuhweleli Yesu nami diyi Mwanta wami. Wafwili hanshidi jami, amusañwili mukufwa hanyima yakumujiika. Iwu mukwawu hakwimana nindi, eyi Nzambi ñanakeni nshidi jami. Hakachi kana ayedi, wunayiñi yodi kumesu aNzambi? Kulejenu Yesu kukwiluka. Kwesekana namazu itunatañi chi. Neyi antu ayedi akwimana nawu, ami mwani lelu namukuhweleli Yesu nami wamfwilili hanshidi jami. Amujiikili mwijamu wasañuka. Iwu mukwawu nindi, ami mwani lelu Nzambi ñanakeni nshidi jami. Kwesekana namazu itunatañi, bayi kwesekana nayitoñojoka yetu. Kwesekana namukanda wanyi? Hinyi wuneli mwaya muchima waNzambi hakachi kawena ayedi, yaya? Hinyi hakachi kanawa ayedi? Hinyi wuneli mwaya mukanda waNzambi? Kumufwelela netu. Ona wunadanakeni tahindi ona wunamukuhweleli Yesu? Munamoni hadi chambu. Chambu chidi ñana mama. Mwipompelu anatuluwañeshi, anabuli kututañisha etu kushindamena hadi Yesu, anatutañisha etu kushindamena hakudanakena kwetu. Indi mwani, mwipompelu hela kumunafumi, antu emanaña nakumukuhwelela Yesu indi emanaña nakudanakena? Nakukuhwelela. Hoshenu walala. Emanaña muchipompelu nakukuhwelela Yesu indi nakudanakena? Nakulikonekela. Hinyi? Ami mwani lelu nenzi, Nzambi ñanakeni nshidi. Anakushiya Yesu kudihi? Munamoni? Henohu Yesu. E mwani, hanjikenu mwani. Mutu nge mwaya nakulikonekela, chechi kuvangila first unamufwelela. Unafwelela uze Yesu yove, uze Kalunga kove, unafwelela namuchima wose. Hina uya unoni nakulikonekela unoni. Ngukonekeleko Tata shili jami, ngumukaujila, ngumukakwiva, ngumukakupanda. Ngukonekeleko kwapa ngumukakufulumuna kumeso ove, nguneza nakulikonekela kuli ove. E mwani. Unafwelela, mutu wetu wasa kulinga kutu kutu ena inga nakulikonekela chakuhona kufwelela. Okay. Chachiwahi. Neyi chinamwihula. Tiyenuña dinu mama. Tiyenuña mama. Tudi hamu. Mamu. Tiyenuña hamu. Natiyi chiwahi, natiyi chiwahi. Kwakamanehi. Chinenzi nakuhanjika. Nenzi mama. Tudivulilenu mwani. Tudivulilenu mwani. Chachiwahi mwani. Talenu dinu nsañu yidi ñana. Namwihula mama yami. Mutiyi nsañu. Muloña kwekala kusompesha muntu chakubula kusambila kumutiya mukanwa kindi wanyi. Namwihula mama nami, enu neyi munafwi lelu mukuya kudi? Wena ahosha nawu di? Nukuya kudinyi? Why? The question añihula, why? Muloña di? Wena aleja nawu di? Akuya mwiwulu muloña adanakena dehi. Mwatiya nami muloña namukuhwelela dehi Yesu, dichahoshawu? No. There is something wrong. Kudi yuma yaluwa oyu mumutu. Neyi muntu nakutwamija kukudanakena kwindi nindi dikwakamushikija kudi Nzambi, chalala owu muntu wakashika mwiwulu? Wakashika wanyi, muloña di? Muloña muntu wadanakena hohu, ilaña hanamukuhweleli Yesuku. Dihadi nsañu. Kukuhwelela dichakashikija muntu kudinyi? Nzambi wanakenaña nshidi jetu hakumukuhwelela Yesu, bayi hakudanakenaku. Hela wunadanakeni, hichuma chachiwahi ilaña wamwinuku. Awa mazu twayitañili cheñi munu, ilaña munakuvulamena. Yililu, Vilinga chapter 10, tiyenu awa mazu mwani. Vilinga chapter 10 na verse ya 43. Nawu, mama, yenu mwehula awa mazu enu. Tiyishenu awa mazu kulonda mwakabuli kuvulamena awa mazu. Inehi mwani, nakuhweleli wanyi. Natuñi nshimbi yindi. E mwani. Tiyenu mwani. Yililu chapter 10. Dichi dinu tiyenu. Nehula nami, eyi mama, hanu hamaseki. Yesu muze ejile mwene tato. Nyi kutenuka utenu wenyi wakanyine. Iye wakulinga chize. Wenyi Tata, aza alinga chize. Wakonekene shili nyi milonga yo. Momo yize alingi, kayinyingikine. Wasweze kwakonekena. Nyi yami ngukonekene. Echa. Hanga nguye ngukafwile. Hayija fumine mba ahanjike cho. Okay. Natiyi chimunahoshi. Tiyenuña dinu. Chahosheli Mwanta Yesu nindi, Tata yanakeni nshidi jawu, yanakeni yuma yanakwilawu, hiyanayilukuku. Washimwini nindi Nzambi yanakeni nshidi yamuchidinyi? Nshidi jawu jejima jeliliwu hamaseki tahindi nshidi yakumupopela hakulusu? Neyi chasoneka mumukanda waNzambi. Yesu yize alingile mba hanga amupopele hakulusu, yili shili. Okay, twambulenuña nshidi, netu ndi. Mwanta Yesu wudi nakushimuna kudi Tata yindi nindi abuli kuyinka nyiloña ana amupopeli, hanga ana amupopeli, neyi elili wujila, neyi atwambili, neyi atukeni, neyi elili yuma yanshidi, neyi munelenu nanami. Nshidi jawu ayanakeneni hakulusu, hahosheli Yesu ana mazu, tahindi chiña wena amukuhweleli Yesu kulonda ayanakeni? Chiña amukuhweleli Yesu ndi. Dichi dinu, chuma chalema, chiña twili mwaya mukanda wanyi? Neluki nami hinsañu yakala itunakuhosha muloña mwipompelu dichi atutañishaña wanyi. Muchipompelu atutañishaña kudanakena kudinyi? Kudi Nzambi. E mwani. Keshi yayikalu koku momo uneza nakunangula kuli mutu imutu. Ona amono kulema shili, ngwenyi shili yayipi kumujimba wami. Tuka unejila yi? Twamenu tata ngana. Twamenu muze, tutale yetu. Momo wala kumukopa, wala kumukopa. Kalo auchi. E mwani. Uneza nakunangula. Uneza nakuhindula wosho mukashili. Malisha okunga Zambi twame munu. Mangana alingenga. Ihilie nakunamuka. Nyi wapwa nyi sonyi. Kawejile nakulinga ngwe kujinyinyike mutu, afwenga nashili. Uneza nakusokola myono yavatu. Ngwe mwe kuhanjikile uze mu uze. Vasukikile hamuna mwata. Vapwe vangayi. Omu mukwa ngwenyi ika, omu mukwa na ngwenyi ika. Ngweche, ngwenyi veche. Kanyingikine. Iza na liji. Mfuko unejila, umwe unakutambukila hamanyinga aKulishitu Yesu. Uneza nakusokola myono yavatu. Kawejile kujipa mikoko, kawejile nakujila vatu.